Kopi, kopi, kopi. Masa iyo mo tera ko garaga kopi. Cappu' mi sang. Golla ra ki pake ke garaga ki kopi. Picing kala ku. Oh, den ki ambe'. Ah, ya, tinde. Ada bang rencana apa ya? Tinde sembang ya, tinde sembang sala nene ne ai. Ah, sanga maningo-ningo ri ki miang ka abang ita ko te'da maningo-ningo ah. Iso' kopi, ambe'. Ba ke, kuiso' bang ko na kia ko. Niiso' to no ne mi ati to. Ni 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 ke. Mi anda sange te pe ni na na ni ko na ko niiso' kuiso' ko. Ai, to ma ne pin. Ah, masuk ko ka di ka ko, ambe'. Diiso' mi, pada ngkito, ri ke nang diiso' nasang sa. Diiso' toda. Apa ina dem perai, ai, inde. Beno ne pe si tang na, ai. Tang pecur memang to ke kona. Ai. Nang kering memang to kom kom na. Ai. Ni den mi ti tu ce den tau ni si to. Ai. Tang pecurang kono, ko kamporesen ni. Pure lalu. Pecurang kono. Pe mane na pangkilakan. Motor ne, wai.